Kasih karunia dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa kita dan dari Anak-Nya Tuhan kita Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Shalom, Amang Inang. Selamat pagi. Salam parhorasan. Puji Tuhan, Bapak Ibu Saudara-saudara, tak terasa kita sudah masuk di hari terakhir di bulan November 2022. Ya, satu bulan telah kita lewati kehidupan kita, kita telah lalui perjalanan kehidupan kita. Dan sebentar lagi kita akan memasuki bulan yang baru, bulan yang penuh sukacita. Mari kita senantiasa bersaksi, Ebenezer, sampai saat ini Tuhan menyertai kita, Amang Inang. Dan entah apapun yang terjadi selama satu bulan ini, suka duka, biarlah kita memuji-muji nama Tuhan dalam kehidupan kita. Dan marilah kita mendengarkan firman Tuhan. Jadi renungan bagi kita, mereview perjalanan hidup kita, dan menghantar kita memasuki bulan yang baru. 2 Korin 5 ayat 15. Jala songon on do hujujur hami. Anggo naung mate na sada i humongkop sude, naung mate do nasida saluhutna. Jala humongkop saluhut do ibana mate, asa unang be mangolu di dirina angka na mangolu i, asa mangolu nasida di ibana naung mate jala mulak mangolu humongkop nasida. Dan Kristus telah mati untuk semua orang, supaya mereka yang hidup tidak lagi hidup untuk dirinya sendiri, tetapi untuk Dia yang telah mati dan telah dibangkitkan untuk mereka. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, hari ini di penghujung bulan November ini, kita diingatkan bagaimana seharusnya perilaku kehidupan orang yang percaya kepada Kristus. Tekanan dari 2 Korintus 15 secara khusus ayat 15 ini adalah hidup baru. Ya, ai didok Apostel Paulus do di turpuk on, asa molo jolma na mangolu di Kristus, angka na tinompa na imbaru ma i. Ya. Nah, itu sebabnya di teks ini dia mengatakan bahwa hidup untuk dirinya sendiri, tidak lagi, ya. Artinya, kita tidak lagi hidup untuk diri kita sendiri, tetapi untuk Tuhan. Maka tekanan firman hari ini untuk kita satu hari ini, dan juga mereview perjalanan hidup kita, kita hidup untuk Tuhan, kita hidup di dalam Tuhan, kita bekerja untuk Tuhan, kita bekerja bersama Tuhan. Kita melakukan kehidupan, menjalani kehidupan kita demi kemuliaan nama Tuhan. Amin. Bapak Ibu Saudara-saudara, mereview perjalanan kehidupan kita satu bulan ini, ya. Kita sudah memasuki tahun baru gerejawi 2023 dan 11 bulan sudah kita lalui kalender Masehi. Mari, Amang Inang, kita renungkan bagaimanakah hidup kita selama ini, satu bulan ini. Sudahkah memang kita hidup untuk Tuhan? Sudahkah memang kita lakukan pekerjaan kita, profesi kita, demi kemuliaan nama Tuhan? Kalau belum, mari kita senantiasa merendahkan diri di hadapan Tuhan, mengakui segala kekurangan, kelemahan, dosa-dosa kita. Asa Kristus naung mate humongkop hita, mangolu ma hita di bagasan Ibana, na tinompa na imbaru ma hita. Siala ni i hita pe patut do ingkon mangolu di bagasan Ibana, jala mangula ulaonta rap dohot Ibana. Segala kehidupan kita menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Itu sebabnya dia katakan, Rasul Paulus katakan, yang telah mati dan telah dibangkitkan untuk mereka. Siapa itu? Yesus Kristus. Dan menghantarkan perjalanan hidup kita di bulan yang baru ini, Amang Inang. Besok kita sudah memasuki bulan Desember, bulan yang penuh sukacita. Marilah kita melangkah bersama Tuhan, menjalani kehidupan kita juga bersama-sama dengan Tuhan. Demi kemuliaan nama Tuhan, kita lakukan pekerjaan kita, profesi kita, demi kemuliaan nama Tuhan. Semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Amin. Pangke dirim, pangke ngolum, pangke ulaonmu, laho mamuji pasangaphon Debata na marmulia i. Asa marhite angka, Amang Inang, marsangap ma antong Tuhanta di pardalanan ni ngolunta, saut ma na nidok ni turpuk on. Jala humongkop saluhut do ibana mate, asa unang be mangolu di dirina angka na mangolu i. Kita yang hidup sampai saat ini, kita tidak lagi mementingkan kepentingan kita sendiri, kita tidak lagi mementingkan pribadi kita sendiri, keuntungan kita sendiri, tetapi kita lebih mementingkan, mendahulukan Tuhan dalam setiap aktivitas kita, di tengah keluarga, melalui pekerjaan, dan melalui aktivitas kita, Amang Inang. Asa saut ma antong na nidok ni turpuk on, kita tidak lagi hidup untuk diri kita sendiri tetapi untuk Tuhan. Marsangap ma Tuhanta, marhite ulaonta sadari on, marhite angka parkarejoanta, nang marhite angka na taula sadari on, Amang Inang. Tetaplah semangat, bekerjalah untuk Tuhan, bekerjalah demi kemuliaan nama Tuhan. Tuhan memberkatimu. Taendehon ma Buku Ende nomor 471 ayat 2.